मिङ्सो आङ्गा मेन्सङ्बान् याङ् होप्तेसाङ्। मिङ्सो आङ्गा मेन्सङ्बान् याङ् होप्तेसाङ्। खुम्मा चामाङ् मेन्लेबान् थेआङ् होप्तेसाङ्। मिङ्सो आङ्गा मेन्सङ्बान् याङ् होप्तेसाङ्। खुम्मा चामाङ् मेन्लेबान् थेआङ् होप्तेसाङ्। थक्साङ् जोकि वाॽबे कोयेम् हाॽनुआ। थक्साङ् जोकि वाॽबे कोयेम् हाॽनुआ। तुक्खे चामा निङ्वाॽनु सेप्माङ् होप्तेसाङ्। मिङ्सो आङ्गा मेन्सङ्बान् थेआङ् होप्तेसाङ्। खुम्मा चामा मेन्लेबान् याङ् होप्तेसाङ्। लुङ्मेन्दिङ् सेवारो। तुतुगेन् तुम्मेहाङ्, याक्लागेन् सुहाङ्, आदाङ्बा आदाङ्मासे। तगि निरुङ्बा गजल नालिगेन् थाङ्बेन्सा साप्सक्साबा मछिन्द्र लोवा सेमिरे साप्तुआङ् वये। हेक्याङ् कन् गजलेन् आल्लो साप्सक्साबा मछिन्द्र लोवा सेमिरे साप्लन् चोगुबा पकन्दि गजल सुङ् सिगाङ्नु आङ्गा निरुङ्बा वये। सेखासाङ् कन्धा नुरिक् गजल केसाप्पा साप्सक्साबा हेक्याङ् गजल सुङ् साप्लन् केजोक्पासि मछिन्द्र लोवा सेमि यरिक् यरिक् हाङ्सेम् फोना तोन्दुङ्लो। आइम्बा कन्थिम्बेनका तगि दिने पेकरवता।